Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Бусалба дин куцаш» яха программа. Тахан вай программе дакъа лоацаш ва Албаков Мухьаммад-ТӀахӀир. Моаршал да шуга, Мухьаммад-ТӀахӀир. Мухьаммад-ТӀахӀир, вай дӀаяхача программе дийцар ламаз дар, тӀаккха соцам баьбар вай лувчара. ТӀаккха наха ховргдолаш из лувчар мишта де деза, парзаца хоттаденна хӀама, суннатаца долаш дола хӀама. ХӀанз тахан укх программе вай дувцаргдар ламаз да. Керттера саг хӀанз цу ламазашта дӀачувоалаш хинначул тӀехьагӀа цунна ха дезаш дар фуд? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аз деш тайпара ламаз делаш. Аз шоашта дӀахьекхаш тайпара ламаз оаш хьаделаш. Асхьабашка йоах цо. ТӀаккха цу асхьабашта санна вайга хӀара сагага йоах цо. Цудухьа шке, Даьла раьза хилва цунна, асхьабашта, цу хӀара сахьабечо дийнахьа, бийсанна цо деш дола ламаз лора а даь, Ӏома а даь, хӀаране хьа а дийца, цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха цу пайхамаро деш ламаза белхагӀа Ӏооттадаь доакъаш, ер данза даргдоацаш дола дакъа да. Царех парзаш оал вай, арканаш оал, ламаза маьженаш оал вай царех. Из малагӀа дар да? Из Ӏа хьадеча мара ламаз хьахулаш доацаш, де парз долаш, Ӏа ца деш ламаз доху а дохуш дола доакъашта юкъера дакъа да уж. Уж ламаза арканаш 13 дакъа да. Цхьаболчар 18 дакъа аьнна хьатӀадаьккхад из, но амма бакъда цаӀ да из. Из дӀадаьнначул тӀехьагӀа дӀахо цу ламазагахьа хьадоагӀаш мел долаш дола хӀамаш, уж ламаза суннат дола хӀамашта юкъера хӀамаш да. Эггара хьалхара цу ламазагахьа данза даргдоацаш, Ӏа хьа ца деш хьа ламаз хулаш доацаш дола дакъа ният дар да. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «إنما الأعمال بالنيات». Саго хьаяь Ӏамал лоархӀаш яц цунна, цо нигат даьчул тӀехьагӀа мара. Ӏа нигат даьча беса мара лоархӀаш яц хьа из. Цу къамаьлах Ӏаламнаха нигат деш хилча, цунгахьа ханза даргдац аьнна, кхоъ бехкам башха баьккхаб. Масала, хьай де воалларг ламаз даларгеи, из ламаз парз даларгеи, из ламаза цӀи малагӀа яр йий. Масала, Ӏуйра ламаз де воалл-кх хьо, Ӏа нигат деча хана дега чу из белгалдаьккха хила веза хьо, аз ниятар парз Ӏуйра ламаз де. Вот иштта. Багах хьаоалаш хана иштта хьаалар суннат да хьона, аз ниятар парз Ӏуйра ламаз де. Цу нигатагахьа суннат дола доакъаш да цхьаькха белгалдахар. Ши ракаӀат ханнахьа далла алар. ТӀаккха дизза Ӏа нигат деш хинначул тӀехьагӀа аз ниятар ши ракаӀат парз Ӏуйра ламаз де ханнахьа далла. Яъни вот иштта. Цудухьа шке ханза даргдоацаш дакъа нигатагахьа тхьовра дар да, аз ниятар парз Ӏуйра ламаз де. Аз ниятар парз ламаз де аьлча, йисте валац, цхьаннаш парз ламазаш дукха да, белгалдаха дезаш волча юкъе Ӏуйра ламаз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз. Из ният де ма ваьллингехь, из нигат дагахьа латташ, шоллагӀа хьаала дезаш дола хӀама да, такбиратуль-ихьрам оал цох Ӏаламнаха. Ламаз дӀадехкача хана оалаш дола: «Аллаху акбар». Кхы а кхы зикар пайдана дац цига. Къаьстта из дош дӀаала дезаш ва хьо, «Аллаху акбар» яхаш дола дош дӀаала дезаш ва хьо. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ламаз дӀадехкаш дар такбир да шоана, ламаз хьа а досташ, хьа аравоаккхаш дар салам далар да шоана, аьнна, пайхамаро белгалдаьккха. Даиман ламаз дехкача хана ше из аьнна а аьнна, асхьабаша даиман массане яха а яьха хьадена да из, но амма бакъда уммата барт тайна дакъа дац. Цудухьа шке Абу Хьанифа яхаш волча имамо, цунна Даьла раьза хилва, цо хаьддача наькъа тӀа дац, «Аллаху акбар» дезагӀа дар да, моллагӀа а кхы зикар мегаргда аьннад цо. ХӀана аьлча керттера дар зикар аьнна дӀачувалар да аьннад цо. Но амма бакъда толаш а болаш бола никъ я, ШафиӀечо соцабаь никъ а, дукхагӀчар соцабаьр да, хӀана, пайхамаро аз деш тайпара ламаз де аьннад, цо «Аллаху акбар» яхаш ламазаш дӀа а даьд, ламаз дӀадехкаш дар «Аллаху акбар» яха дош да шоана аьннад. Цудухьа шке Ӏаламнаха жоп цу тӀа соцадаьд. Из «Аллаху акбар» аьнна ма ваьллингехьа, кхоалагӀа доагӀаш дола парз да цунна, кхоалагӀа парз аьннад цох Ӏаламнаха, амма бакъда уж кхоккхе парз цхьана де дезаш дола доакъашта юкъера дакъа хул из, хьо дагарде эттача мара дац хьа из кхоалагӀдар, ура латташ хилар, могаш вале нагахьа санна. Амма бакъда могаш воацаш вар. Могаш ца хилар яхар хало хул-кх хьона ура лаьттача. БӀогур воагӀа хьо. Е лораша хьо ура ма латталахь, Ӏохайна вагӀа веза хьо, йоах. Е цхьаннахьа кема тӀа латт хьо, или самолёта тӀа ва хьо, бӀогур воагӀа хьо из дӀахьадодача хана. Ӏохайна ламаз де йиш йолаш ва хьо тӀаккха. Цу хана парз даьдац хьона, дӀахо мел йолча хана парз даьд хьона. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «صل قائما», йоах. «فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب». Ӏайха ламаз деча хана ура латташ делахь, йоах, ламаз. Из амар парз да, вужуб оал вай цох. Цудухьа рукн я из. Ше ура латташ даьд цо из ламаз, дӀа ца могаш хилац, тӀаккха Ӏохайна ламаз даьд цо ше хьа. Ӏохьекхад из белхагахьа, ше кхы а хьааьннад из пайхамаро. Ӏохайна вагӀа хьай могаш веций Ӏовижа де йиш йолаш ва хьона хьо ламаз, аьннад цо. ОагӀонта Ӏовижа везаш ва из. ОагӀонта ала ца моге, Ӏаркъал Ӏовижа везаш ва хьо. Са чу мел доаллаш, кхетам мел болаш йолча заман чухь АллахӀо ламаз тӀера даьккха дац, маьже-наже мотт ца цаьш тӀаккха меттел. ХӀана аьлча кхетама чу гӀолла, дега чу гӀолла ламаз Ӏочакхдаккха дезаш ва хьо. Цудухьа иштта Дала парз даь доакъашта юкъера дакъа да из ламаз, амма бакъда могар мара ӀотӀадилла дац, могар мара ӀотӀадилла дац. Цудухьа из нигат хьо вай дийца, нигат деш хана ура латта везаш ва хьо. Цудухьа фактически эггара хьалхара рукн яр из, но кхоалагӀа белгалъяьй из Ӏаламнаха. Хьо ура эттав аьнна ламаз дӀадоладалац, хьа нигат деча мара ламаз дӀадоладац хьа. Цудухьа нигат эггара хьалхара аьннад цар. Но амма бакъда нигат деш хана ура латта везаш ва хьо. Из нигат дага а латташ, ура а латташ, АллахӀу акбар ала дезаш ва хьо. Цудухьа цхьана езаш я кхо рукн еш. Из АллахӀу акбар аьнна хьо йисте ваьлча, цул тӀехьагӀа Суратуль-Фатихьат дешар парзашта юкъера парз да, хӀана аьлча пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ший хьадисагахьа белгалдаьккхад: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب», йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Фатихьат дийша воацачун ламаз хилац. Суратуль-Фатихьат дийша воацачун ламаз хилац. ТӀаккха ламаз хилац яхаш дола жоп толаш да цига чу йоах имам ШафиӀечо а, дукха мел болча Ӏаламнаха а, хьадиса болча Ӏаламнаха а къаьстта, но амма бакъда уммата барт тайна хаттар дац из. Цудухьа Абу Хьанифат яхаш волча имамо, цо йоах, ламаз дешар парз да йоах, Фатихьат дешар парз да йоах. Фатихьат ца дийшачо хьарам хӀама ду, Дала къа а язду цунна йоах. Но амма бакъда ламаз дохац цунна йоах. Ламаз хул цунна. ХӀана? Къуръан чу Дала аьнна долаш да, аят кхоачам болаш да, цу хӀамага йоах цо: «فاقرؤوا ما تيسر من القرآن». Къуръанах хьай аьттув болаш дола цхьа дакъа Ӏодеша. Цудухьа кӀалхарвалийта хьо цо, но амма бакъда ламаз дизза хилац хьа пайхамаро аларо а, даим ламаз деш хана из пайхамаро дийша хинна хиларо а хьахайт вайна из парз долга. Парз хилара а, къа хилара а барт тайнаб цар, ламаз дохац яхачунга мара башха бен бац уж, амма бакъда ламаз хилац яха жоп Ӏаламнаха толашагӀа даьд, хӀана аьлча пайхамаро даим дийша а дийшад, дӀадахача дарсага хьоахадир-кх вай из, пайхамаро харцахьа ламаз деш сага ламаз хьехаш белгалдаьккха хьадис яхаш, иштта цӀихеза хьадис дар, цу хьадисага аьннад цо цунга, хӀана аьлча парз дола дакъа мара пайхамаро белгалдаьккха дацар цунна. Арканаш мара белгалъяьха яцар. Цунга аьннадар цо: хьай ламаз дӀадехкаш хана ура а этте, нигат де, АллахӀу акбар аьле, тӀаккха Фатихьат деша дӀа, аьннадар цо цунга. ХӀа, цу хӀамано а, укх къамаьло а, тхьовра дийца долаш да, кхоалагӀа, пайхамаро ше из даим даь хинна хиларо а хьахайт из рукнашта юкъера рукн йолга. Фатихьат ворхӀ аят да. Фатихьат ворхӀ аят хилара уммата барт тайнаб. Но башха баьннаб уж: «بسم الله الرحمن الرحيم» аят дий а. Цига башха баьннаб Ӏаламнаха. «بسم الله الرحمن الرحيم» аят дац йоах дуккхане. Имам ШафиӀечо йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم» аят да йоах. Фатихьата аят да из йоах. Цудухьа вайцига хьадаьхка мел долаш да Къуръанаш дий, Хьафс ан-НафиӀ оал цох. ХӀана аьлча пайхамара къамаьлаш гулдеш тайпара Къуръан пайхамаро мишта дешар хьацӀендаь, ворхӀ никъ хьабоах, ворхӀ къираат оал царех, мутаватир долаш да ворхӀ къираат оал царех. Вайцига хьакхаьча болаш бола никъ дукхагӀа вайцига латташ дар, хӀанз-м цхьацца болча кегийча наха кхыдола къирааташ дийша дале а, Хьафс яхаш волча имамо, НафиӀо дийцад яхаш бола хьабийца никъ ба. Цу тӀа хьа ма диллинге Ӏа Къуръан, сурат Фатихьат, «بسم الله الرحمن الرحيم» латт, номер один латт. Первый аят тӀехьарт из. ТӀаккха, значит, из жоп имам ШафиӀечо, дукха болча Ӏаламнаха соцадаьд. Имам ШафиӀечо йоах: из Фатихьата дакъа хилар элчан къамаьл да йоах цаӀ. Суратуль-Фатихьа деша дезаш да, «بسم الله الرحمن الرحيم», цун аяташта юкъера аят да аьнна цхьа къамаьл да. ШоллагӀа, эггара керттера бух йоах цо, из аят хилар эггара керттера бух малагӀа бар ба аьлча, Ӏусман зама оал-кх вай цох, Абу-Бакр дӀа а ваьнна, Ӏумар дӀа а ваьнна, Ӏусман халифат этта йолча заман чухь Къуръанаш дукха дехьа-сехьа, разные печаташ яьнна хиннай. Цудухьа асхьабаш вӀашагӀкхийтта, лаьттан букъ тӀа мел дола Къуръан хьагулдаь, цӀи теха дог даьд цар. Уж тхьовра пайхамаро Къуръан хьийха болаш бола, уж кӀоаргагӀа болаш бола асхьабаш бий, Ибн МасӀуд юкъе волаш. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайко Ӏодийшача тайпара Къуръан деша волчо Ибн МасӀудо дешача тайпара дешалаш, аьннад цо. Иштта белгалдаьхачарна юкъера ва уж. Уж Ӏо а ховш баь, Ӏусман ше а, е боккхал асхьабаш ше а уж Къуръан чӀоагӀа довзачарех ма бий. Геттара уж чӀоагӀа довзаш мел вар Ӏо а ховш ваь, Ӏусмано ший кулгаца диъ Къуръан Ӏояздаьд. Цу Ӏусман печать, Ӏусман зарп оал цох. Мадинате цхьа Къуръан Ӏодиллад цо, дӀо Ираке ма хиннай цар паччахьалкхе резиденци. Цхьаькха хьалдехьийтад цо, Мисре цхьаькха дӀадехьийтад цо, Шаме цхьаькха дӀадехьийтад цо. Из диъ Къуръан тахан долаш да. ТӀадам Ӏаттохташ хиннабац цар, да, бенкал тӀадам латташ дий, тӀадам Ӏаттохташ хиннабац цар. Сурата названи ӀатӀаязъяйташ хиннаяц цар. Къуръан жузаш екъалуш йола моттиг ӀатӀаязъяйташ хиннаяц цар, бӀаьи дитт «بسم الله الرحمن الرحيم» латташ да, Къуръан Ӏаяздеш да йоазон санна цу шакъа Ӏаязде, цу тӀа йоах ШафиӀийчо. Берригача асхьабий барт тайнаб тӀаккха. Из Къуръан хилари, цу чу доагӀаш дола сурата аят хилари. Имамо йоах Къуръан, имам Малика йоах Къуръан хилар-м хаьдда да йоах. ХӀана аьлча иштта язъяйттадацар цар. Ну, суратул Фатихьата чу доагӀаш доацаш, арахьа доагӀаш дола Къуръан часть да из, тӀаккха Фатихьата чу доагӀа дагӀац аьнна цига башха баьннаб уж. Цудухьа Хьафиз ибн Ӏабдул-Барр яхаш ва чӀоагӀа воккха имам ва из, имам Малика мазхӀабах хьабоагӀача имамашта юкъера имам ва из. Жай даьд цо, бӀарчча цхьа том йолаш, духхьал из «بسم الله الرحمن الرحيم» дувцаш. Лаьттан букъ тӀа эггара дукха Ӏаламнаха башха баьнна долаш дола хаттар из да. ТӀаккха цу хаттара мо мара кхы башха дола йиш йолаш дац вай. Вокх хаттар, башха баьнна хаттараш вай дийша йола, уйла дӀабахьа безаш бола никъ ба. Аят да из, аят дац из. Из Ӏа дийшача ламаз хул а хулаш, ца дийша ламаз дов а довхаш дийша. Или дешар суннат да из. Суннат дале чӀоагӀа дешаргда вай, шортига дешаргда аьнна башха баьннаб уж. Из дац аят яхаш тӀатежа моттигаш, тӀехьара моттиге Ӏали ибн Аби ТӀалиб цӀерагӀа, асхьабий цӀерагӀа доагӀа: тхо пайхамара заман чухь оаха Фатихьат дешаш хиннав, «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин» дӀадолалу. «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин» дешар оаха, йоах цар. «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин». ТӀаккха цар «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим» долалуцар тхо яхаш дола маӀан даьккхад Ӏаламнаха. Ну, вокхар йоах, а йоах: «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин» яхар цу сурата названи я йоах, Фатихьат санна. Оаха из сурат дешар, тӀаккха из деша дезац яхачун доказательство я из, «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим» яхача хоттаденна вопрос дац из йоах. Из толашагӀа да. ХӀана аьлча «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин» аьле дӀадолалора тхо яхар, оаха Фатихьат дешар пайхамара заман чухь яхар да из, Фатихьат обязательно рукн я яхачун далил да из, «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим» касаться деш дац из яхар да. Цудухьа тхьовра вай аьннача тайпара, «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим» Къуръан аят хилари, из Фатихьат хьалхара аят хилари, из Фатихьат чӀоагӀа дешача моттиге чӀоагӀа дешари, шортига дешача моттиге шортига деша дезаш хилари, кертера болаш бола наькъашта юкъера никъ ба. Но амма бакъда важа никъ хьаийца дӀаводача сагага: Ӏа ламаз дайхе а дайхад, хьо фасикъ саг ва, хьо Ӏа саг ва алац вай, хӀана, цу тайпара Ӏаламнаха башха баьнна хаттараш, цхьа никъ хьаэца лоӀаме ва хӀара саг. Яр толашагӀа ба хӀаранена. Массане барт тайнаб цар, дешар дезагӀа хилари, дешар суннат хилари, массане барт тайнаб. Ца дийшача ламаз довхий хьа, довхаций хьа мара яц из башхало тӀаккха. Цудухьа шке вайцига цхьаболчар из хьадеша дезац мотташ, «Алхьамдулиллахьи Раббил Ӏаламин» яхаш, из «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим» деша ца дешаш ламаз де нах баьннаб вайцига. Вайцига тхьовра денз вай дин хьаийдеш, ламазагахь къаьстта вай лорадеш дола мазхӀаб ШафиӀийчун мазхӀаб да из. ШафиӀийчун мазхӀабал цӀенагӀа долаш, цхьаккха мазхӀабо ламаз белгалдаьдац. Ну, цо санна цӀена белгалдаь дале а, вокхар а. ТӀаккха аз санна яхар, из кхы хувцадеш хӀама дац цунгахь, ала яхар из. Кхы хувцадеш, Даьла, яр цӀенагӀдар ма дарий ала цхьаккха моттиг яц цунгахь. ЦӀенагӀдар-м ШафиӀийча мазхӀаб да цу оагӀорахьа. Цудухьа из Фатихьат дешаш хилча, цу чу мел доагӀаш дола алап цӀена деша дезаш ва из. Цудухьа шке ламаз хьахилча цхьа Фатихьатагахьа ший даккха дезаш дола алап даккха дезача хьастачура саго хьа ца даьккхачул тӀехьагӀа. Да, муъамагӀа дешаре, хоза дешаре яхар, из-м шоллагӀа дакъа мара дац. Да, алап, тафхим е таркъикъ оал цу Ӏаламнаха, гӀуннат, уж-м цу алапий сифаташ мара дац, из дешар дезагӀа дале а, деша дезе а, ну, ламаз дохадеш оагӀонаш яц уж. Кертера дарж да из хӀара алап даккха дезача метте хьадаккхар. Зал даккха дезача метташка зал хьадаккхар. Аллазина аьлча, да, Ӏарбий з яхаш дола алап кхоъ да. ЦаӀ ро, зай яхаш да. ХӀанз вай гӀалгӀай, гӀазкхий оалаш дола з дий, из да из. ШоллагӀдар зал да. Зал е хьалхашкара мотт ба хьинг, шин царга йихе хьаарабаьккхаш мара хьадалац. Из алап чудоагӀаш да вай Фатихьатага. Цудухьа шке аллазина Ӏа аьлча, е зай даккхе хул хьа. Из алап хьакхоачашде хилац, цудухьа шке аллазина ала деза вай цига. Цхьаькха меттиге вӀалла Ӏарбий мара доаца а доацаш алап да цхьаькха. До. Из валаззаллин дац, е валаддаллин дац. ХӀана аьлча д яхаш дола алап обычно вай д дий, из д Ӏарбий долаш да, дал оал вай цох. Цхьаькха зои, заи, заи, кхо алап долаш да цар. Вот цу кхаь алапах дац цар, у д яхачох дац цар, зии, дии яхачох вӀашагӀделла а дац цар. Отдельно алап да из. Дод, сод, дод. Из мишта даккха дезаш да хьа? Е аьтта оагӀорахьа, или аьрда оагӀорахьа кхалашта метте ба хьинг хьатоӀабаь а боацаш мотт хьатӀаоттабар. Из хьатӀаоттабе хьажа безаш мара вац хьо, хьа ше доал из даккха. Цудухьа шке саго хьега дезаш да къафат. Цига мотт хьатта бе хьожаш хьо, алап ше хьадоал. Ну, дизза Ӏа хьа ца доаккхе, зӀамига дакъа хьадаьккхача ламаз хул хьа. Цудухьа шки, «валаззаллин» Ӏа аьлча, зо яхаш да, да, тӀо, зо яхаш да алап дий. Из алапах хувцаш дуккхане, имам Нававийс «Минхьажера» белгалдаьд из. Имам ШафиӀий мазхӀабах кертера долаш да жоп, «валаззаллин» аьлча ламаз хилац аьнна да. Цхьаболчар «валад-даллин» оал цох, тӀо яхачунга хувц цох. ТӀо даьккхача из ламаз хулаш ца хилара уммата барт тайнаб. Ну, зо даьккхача хуле яхачунга башха баьннаб, иштта тхьовра аьннача тайпара, имам ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп ма Ӏа, «валаззаллин» аьлча ламаз хилац хьа аьнна да. Ну, дуккхача Ӏаламнаха йоах, къаьстта Ӏарбий боацача наха из алапаш къоастаде хала да, эггара махрадж гаргагӀа йолаш да шин алапа юкъера ши алап да уж, туллу уж, из даьккхад аьнна ламаз хул аьнна моттигашта юкъера моттиг я. Цудухьа шки, цу тайпара из алап даьккхача тхьовра аьннача тайпара дӀа бисмал ца дийшачунга санна хадда ламаз хилац хьа оал вай. Ну, ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп, цӀенагӀа дола жоп, из ламаз хилац цунна яхар. Ламаз хилац яхар, из дош лоархӀаш дац хьа. Из дош Ӏа хьа ца аьлча, Фатихьат хьакхоачаш хилац хьа. Фатихьат хьакхоачаш ца хилча, ламаз кхоачаш хиннадац хьа. Кхы а Фатихьат дешанза варгвац яхачар жоп да из, тхьовра ма аьларий, цунга хьа барт тайна моттиг яц аьнна. Цудухьа кертера дар а саго Ӏомаде деза. Ну, бехказло еннай шариӀато, хьажачул тӀехьагӀа кхы магац цох хьона хьадаккха. Ну, амма бакъда, из хьадаккха могаш волчун хьалха ваьнна ламаз дайта бокъо яц хьа. ХӀана? Къари, умми оал цох. Къари яхар из цӀена Ӏодешаш вар ва, умми вар из цӀена деша ца ховш вар ва. Цудухьа шки рузба ламаза лоархӀаш бола нах бий 40 саг. Цу тайпара из цӀена Фатихьа дешаш хила беза аьннад имам ШафиӀийс. Цу тайпара из дӀо яхаш да алап цӀена хьадоаккхаш болаш, из 40 саг, цу шахьарча вахаш вола 40 маӀа саг пхийттара ваьнна волаш, цу маьждиге вӀашагӀкхийтта веце, рузба ламаз хьахилац шун аьннад цо. Из а вайцига дӀа делкъа ламаза наха юхадари жопаш тикхир этта жопаш да, цхьаннахьа мара даь доацача метте. Ну, тахан-м, алхьамдулиллахӀ, хӀара шахьарча, хӀара юрта метте, шортта хӀанз тӀехьа боагӀа кегий нах Къуръан Ӏомадеш, хоза хьафиз ишколаш хьайийлла, Даьла къахетамах дӀаяьннай из оагӀув. ТӀаккха Фатихьат иштта деша дезаш да вай цу ламазга. Мухьаммад-ТӀахӀир, хӀанз из сурат Фатихьа хьаийцачул тӀехьагӀа, цу чу къаьстта дола аят да-кх: «إياك نعبد وإياك نستعين». Да. ХӀанз цунах лаьца хьо. Цунах дӀа вай шахьадат белгалдоахаш хинна ма аьннадарий, хӀана аьлча Фатихьат пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала йоах яхаш. Сайнеи сай лаьнеи юкъе дийкъад аз ламаз, йоах Дала, аьннад пайхамаро. Ах дакъа са да, ах дакъа са лаьна да, са лаьво дӀа мел дийхар аз сай лаьна дӀа а лургда. Эггара доккхагӀа дола Къуръан сурат из да дезагӀдар. Фатихьа цкъа дийшача сага, юххьера денз Къуръан чакхдаьккхача сага луш бола маьл лу Дала, цудухьа пайхамаро эггара йоккхагӀа йола бӀаьловс из я шоана аьннад. Ну, къаьстта из аят ши хӀама белгалдоахаш да. Даьла АллахӀ мара воацилга, цунна мара Ӏибадат де бокъо йоацилга, цудухьа шки АллахӀ воацаш цхьаккха цу АллахӀаца зӀамигача хӀамагахьа юкъе ва-кх. Ӏибадат де йиш хилара а, хӀама хьакхоллара а, низ бекъара а яхаш, цу тайпара уйла йолаш вола саг вий, керста саг ва. ШоллагӀа, «وإياك نستعين», гӀо хьадеш вар хьо мара вац, Даьла, гӀо хьогара мара дац, йоах Дала. Цудухьа шки АллахӀ воацаш кхычунгара гӀо хьадоагӀа яхаш вола саг керста саг ва. Но амма бакъда АллахӀо из гӀо шийгара мара деце а, бахьанаш ма леха аьнна дац хьога. Аллахь, хьанехк деш чӀоагӀа гӀо дар сона, оал Ӏа. Бахьан теркалдеш наькъ дӀа, оал Ӏа. Но амма бакъда цу хаттарагахьа къаьстта вайцига эттад из тахан, арахьа эттад из цхьацца болча Ӏаламнаха: Даьла воацаш кхычунгара Ӏа гӀо дийхача, керастал да Ӏа, аьннад цар. Керастал да яхар дог тийшара белхаш тикхир болх ма бий. Цудухьа шки пайхамарашкареи, овлияашкареи, асхьабашкареи, гӀазоташкареи, гаьнарча, уж гаьна бале, уж байна а бале, царга хьо кхайкача, из Ӏибадат да, керастал да Ӏа, но амма бакъда из юхе латташ дийна вале мегаргда хьона, аьннад цар. Цу аятага Ӏодиллачул тӀехьагӀа юхе волаш дийна варе, венна а волаш гаьна варе, дӀахозе, дӀа ца хозе, малейк, пайхамар, саг а, дика саг, во саг цхьатарра ма вий. А юхерчунга мегаргда аьлча-м, АллахӀа юкъе цхьаккха ва гӀо деш яха маӀан ма доалларий хьона. Цудухьа шки вай ахӀлу суннаташ да оал-кх вай, тхьовра денз хьабоагӀаш бола асхьабаш, цар кхебаь табиӀинаш, царна тӀехьа боагӀаш бола атбаӀу табиӀинаш, берригаш нах, цар барт тайнаб АллахӀ воацаш кхычунгара гӀо ца хилара. Из гӀо яхар фу яхар да? ХӀама хьакхоллаш вар Даьла ва, хӀама хьалуш вар Даьла ва, хӀама дӀаэцаш вар Даьла ва. Амма бакъда АллахӀо пурам деннарга а барт тайнаб цар, бусалба наха шоайла вӀаший гӀо деш де йиш хилар. ХӀана аьлча: «تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», йоах Дала. ВӀаший гӀо деш делаш, йоах, хьал гӀо дер АллахӀ мара вац, йоах Дала, цхьан аятагахьа. ШоллагӀа аятагахьа йоах Дала: вӀаший гӀо деш делаш, йоах, дика хӀама. Ну, воча хӀаман ма делаш вӀаший гӀо деш. МалагӀа гӀо деш? Аш шоаш дӀа а денна бахьанаш лехаш дола гӀо деш, тикхир гӀо деш. Цудухьа из орц дехари кхайкари яхача моттигагахьа-м ахӀлу сунна болчар барт тайнаб, из керастала касаться деш ца хилара, хьо дог тийша веце, ер АллахӀаца юкъе яхача хӀамангахьа. Но башха баьннаб уж хьарам дий, хьарам деций. Вот иштта царна юкъе эттад луш да хӀама. Дуккхача Ӏаламнаха, боккхача Ӏаламнаха йоах: веннача сагага, гаьнача сагага кхайкар хьарам да, царгара орц дехар хьарам да. ХӀана аьлча пайхамаро пурам денна дац яхилга да из. Керастал дац, цунгахьа-м Ӏалохдаьннад из. ШоллагӀчар йоах пайхамараш мел боацачар. Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам яхаш ва, цо йоах, Даьла элча мел, Даьла элчангара деха мегаш хилара массане барт тайнаб йоах цо. Хьа? Тавассул, истигӀаса оал цох. ХӀана аьлча истигӀасат яхар, истиӀанат яхар, тавассул яхар, истишфаӀ яхар, тӀалабул Ӏавни минал гӀайр, кхычунгара гӀо дехар яхилга да из. Юхера вале, гаьна вале. Цудухьа гой фу йоах, укх юхерчун кара хӀама дац, дийна а волаш юхе латтачун кара хӀама дац, венна а волаш гаьначун мо мара. Малейк а, пайхамар а, Даьла вели а, веннар, дийна вар, шахӀид а, зӀамига вар, воккха вар, цхьа хӀама кара дац цар. Но амма бакъда, дукхагӀа болаш бола ахӀлу сунна болчар йоах, Даьла элчано хьабелгалдаь, Дала пурам денна да, гаьна вале а, венна вале а, бӀаргагуш деце а, малейкашкара а, пайхамарашкара а, овлияашкара а, Ӏаламнахагара а орц деха йиш хилара, шафаӀат дехаш наькъа тӀа. Но амма бакъда АллахӀагара мара деха йиш йолаш доаца хӀамаш хьо царгара деха эттача-м керастал даьд, хьарам даьд, дӀахо орцагӀвала тхона, Даьлагара деха тхо, гӀо де тхона, е хӀама де тхона яхача хӀамашка. ХӀана? Дукха хьадисаш доагӀа цунгахьа. Цу хьадисашта юкъера керттера цар оттадаь хьадис да, ахӀлу сунна болчар хьадисул баб оал цох. Вот ер болх мегац яхачун первый латташ йола доказательство ер хьадис да, из мегаш хилар хьахайташ да, хьадисул аӀма оал цох, бӀарза волча сагах дийца къамаьл. ТӀаккха Ӏусман ибн Хьунайф яхаш пайхамара асхьабех саг ва-кх, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, тхо пайхамара юхе Ӏохайша дагӀаш, дӀа наӀарах хьачуваьлар йоах цхьа бӀарза саг, бӀаргаш дайна саг хьачуваьлар. Цо аьлар: «Я РасулаллахӀ, са бӀаргаш дайна ва со, со лелаве саг вац, сона хала а да, АллахӀагара са бӀаргаш хьада ала». «Ӏа сабар дой дикагӀа да хьона», — аьлар пайхамаро, хӀана аьлча Ӏа бӀаргаш Дала дӀа а ийца, Везан Даьла дӀаийцар хьо ва, хьаденнар хьо вар, аьнна, цу тӀа сабар деча сага са хьал доаллаш ялсмале я, аьннад цо. Хьал иштта боккха маьл ба хьона из, Ӏа сатохе йоах. А йоах цо, бӀаргаш деза цо. Кхы хӀама хержа воалл-кх из, пайхамара бӀаргаго, маьждиге хьааха, кхыдола доакъош. ШозлагӀа, дикагӀа да хьона Ӏа сабар дой, а, бӀаргаш деза сона, йоах, са бӀаргаш хьада ала са. Хьажал, тхьовра из аят Ӏодешаш латташехь, пайхамаро АллахӀагара мара гӀо ма деха яхашехь, пайхамарагара гӀо деха хьавенав из юхе. «Я РасулаллахӀ, — йоах цо, — сона Даьлагара бӀаргаш хьада ала». «Везан Даьла, хьада са бӀаргаш», — яхаш ваха йиш йолаш ма вий из. Но ер пайхамар вай тоадале, деррига дин хьахьеха, деррига хӀама хьаала. Цудухьа шке пайхамарага гӀолла да вай АллахӀагара хьа мел дехаш долаш дола хӀама. Цудухьа аьннад цо из. Дика да тӀаккха, йоах пайхамаро, вале, дӀа а вахе, хьай ламаз эца. Кара дале а деце, эца дезаш хул из тӀаккха. Ши ракаӀат суннат ламаз де. Из даь воаллашехь, е дешаш доахаш делахь дуӀа, йоах. Хьал е дешаш доахаш да. «اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا محمد، إني أتوجه بك إلى ربي لحاجة لي لتقضى. اللهم شفعه في وشفعني في نفسي». Иштта аргда Ӏа, йоах. Цун дуӀай маӀан да: «Веза-воккха хинна вола Даьла, хьога дех аз, хьога кхайк со. Хьа сий долча пайхамара Мухьаммада духьа, къахетаме пайхамар ваь Ӏа вайталча Мухьаммада духьа дех хьона аз хьогара. Ва Мухьаммад, орцагӀвала сона. Са хьашт АллахӀа тӀа хьу. Хьада са бӀаргий, са Везан Даьла. Везан Даьла къоабалделахь пайхамара шафаӀат са хьакъехьа деш дола». Иштта алал, йоах. Тхо дагӀаш, йоах цу Ӏусмано, дӀа а ваха, из болх баьча хьа ха яьлча, хьачувера из, йоах, бӀаргаш хьа метте дахка волаш. ТӀаккха Ӏаламнаха пайхамаро цхьан сага хӀама хьийхарий? Усулийинаш яхаш бола Ӏаламнах ба-кх, вот уж ба уж дин хьадоаккхаш бараш. ХӀа, хьадис сахьихь дий, сахьихь деций, аьннадий ер пайхамаро, аьннадеций яхаш дола дакъа мара дац, мухьаддис, хьафиз яхачун. ХӀа, пайхамара из аьннадий ер? ХӀа, аьннад. ШоллагӀа тӀавала везар из факъихӀ ва, усули волаш ва. ХӀа, фу яхаш да ер хӀанз? Цар йоах, укх тайпара пайхамаро цхьа хӀама аьлча, يعم أربعة، диъ хӀаманга дӀакхоачаш да из, йоах. يعم أربعة أشياء، يتناول أربعة أشياء، يعم الأشخاص والأحوال والأزمنة والأمكنة. Пайхамаро цхьан сага укх тайпара хӀама хьийхача, хӀара сага хьийхар морг да, хӀара сага из хьадар суннат да. МаллагӀа долча хьал тӀа, маллагӀа йолча заман чухьа, маллагӀа йолча моттиге, къемат чу хьадаллалца. Тахан Ӏохайша дагӀаш хана вайна суннат да из дуӀа дар. МаллагӀа цхьа хӀама нийслой хьона? Ваха-ваха ши ракаӀат суннат ламаз де, цу шин ракаӀат суннат ламазагахьа из дуӀа дар суннат да. А цу дуӀагахьа венна воаллача пайхамарага обращени еш, цунга кхайка-кхайка, цунгара гӀо дехаш ва хьо. МалагӀа гӀо? «Даьлагара веха со, Даьлагара веха со», — яхаш дола гӀо. Цудухьа шке Ӏаламнаха яхаш дола хӀамашта юкъера хӀама да-кх: «كل دعاء نداء وليس كل نداء دعاء». ХӀара Ӏа деш дола дуӀа дий, кхайкар да хьона, но хӀара кхайкар дуӀа дац хьона. Цудухьа дуӀа АллахӀа мара де йиш яц. ДуӀа дар яхар Ӏибадат да. «Ийяка наӀбуду», сона мара Ӏибадат де бокъо яц хьона, йоах Дала. Хьона мара оаха Ӏибадат дергдац вай яхар. Амма бакъда фу я из дуӀа? Хьанах оал дуӀа? Хьа дӀа мел кхайкача хӀамах дуӀа мича оал? Валел хьа Дала из, Дала хьай сона аз аьлча, аз хьогара дар дуӀа дац. Хьогара аз хӀама дехар да сайна. Дала хьай сона аз Даьлага аьлча дуӀа да из. Цудухьа шке дега хоттан да из. ХӀама хьакхелла, хӀама хьалуш вар, из волга ха а ховш, из Даьла волга ха а ховш, хьо цун лай волга ха а ховш, цул тӀехьа Ӏа кхайкаш долаш дола кхайкарга мара дуӀа алац вай. Из саг волга ха а ховш, из малейк долга ха а ховш, из кхоллам болга ха а ховш, Ӏа цунга дӀа мел деш дола кхайкар дий, из дуӀа дац. Цудухьа из кхайкар хьарам дий, хьанал дий мара яц. Керастал дий, бусалба дий яха доакъашта юкъера дакъа дац из. Цудухьа шке из керастал да яхаш дола доакъашта юкъера дакъа да из, аьнна из оттадаьр Мухьаммад бин Ӏабдул-ВахӀхӀаб яхаш вола имам ва из, Ӏалам саг ва из, тохкам баьб цо, хьажав из. Ну, цу тӀа нийсъеннай-кх цун уйла. Амма бакъда гӀалат ва, ну, цу хӀаманга хӀана, уммата духьал ва из. Ше Ӏа яхкаш болх муш духьал да цун жоп. Цудухьа шке уммата барт тайна доагӀа да из, керастал ца хилара, укх наькъа тӀа мара. ШоллагӀа мег а мегаций. Цудухьа шке кхы а пайхамара къамаьлаш доагӀа. Цудухьа из хьадис дий Ӏаламнаха. Вай Ӏа дешаш мел долаш дола хьадис жайнаш оал вай царех. Цар чу баб даь белгалдаьд цар, «Бабу салатил хьажа». Заглавие яьй цар. Цхьа гӀо эшаш нийсвелча хьаде дезаш дола ламаз. Е ламаз дар суннат да хьона, Даьла Элчано хьийха никъ ба хьона ер, иштта дуӀа делахь, йоах цар цу чу. ШоллагӀа Ӏа сага, гаьнара сагага Ӏа мел еш йола обращени дуӀа хилча-м, аттахьият дешаш мел вагӀача саго керастал дора. ХӀана, аттахьиятагахь фу доагӀар вай? «Ассаламу Ӏалайка айюхӀан-набийю», хьога салам лу аз, ва пайхамар. ИжмаӀ да. ХӀанз цу тайпара из кхайкар дий, из ташаххӀуд дий, Ӏумар ибн ХаттӀаба маьждига чу хьакхайкадеш, берригаш асхьабаш цу чу багӀа а багӀаш, диъ мазхӀабо соцадаьд из. Ибн МасӀуда дар иштта, Ибн Ӏаббаса дар иштта, диъ мазхӀабагахь 1400 шера хьадоагӀаш да ташаххӀуд из да, царех чу тӀехача-м цар массане керастал де ма хуларий. ТӀаккха цудухьа кхы цу оагӀонашта юкъера оагӀув я из, гӀо дехар, овлияашкара гӀо дехар, пайхамарашкара гӀо дехар, асхьабашкара гӀо дехар, гӀазоташкара гӀо дехар, пайхамаро хьахьийхача наькъа тӀа, Ӏаламнаха белгалбаьча наькъа тӀа мегаш да, суннат да. Цар белгалбаьча наькъал арахьара хьарам да, бокъо яц. Но амма бакъда цхьаннегара мегаргдац хьарам да аьннараш ба, пайхамар мел воацачунгара мегаргдац аьннараш ба. Цудухьа из Ӏаламнаха башха баьнна хаттарашта юкъера хаттар да. Но вай ахӀлу сунна долчар массане барт тайнаб, из керастал, иман яхаш дола дакъа ца хилара. Цудухьа вай даим оалаш да-кх, из дувцача метте, кхы хӀама дувцача метте, цунца вай е еза йола болх мишта ба, тӀаккха кулг кхийдаш ламаз дохий, дохац яхаш дола хаттар, мургий хаттар мара дац из. ХӀана дац аьлча, кулг кхийдаш ламаз дохий яхачо ламаз хьадар хьарам да хьона ма йоахарий, къа хул хьона. Дохац яхачо хьанал да хьона йоахар, маьл хул хьона. Цу хаттара вай еш йола отношени сенна хила еза вай, укх хаттара а отношени, Джабраил? Мухьаммад-ТӀахӀир, хӀанз къаьстта оалаш да-кх, сага уйла чуйоаккх ламаза латташ. Йоах. Цаца, моцах цхьанне яхача санна, масса цхьан метте хьалхачча, кхычахьа, кхычахьа дӀакхоачаш хьо уйла ца. Из бахьан долаш къаьстта хӀанз оаш дийшача наха хьаяхачох, къаьстта цу аята тӀа тешаш белгала дувцаш хьадисаш да. Из аят оалача метте кхыйола уйла чуйойташ яц, цхьа кхераме да. ТӀаккха цунца, цунна тӀатешаш шоллагӀа хаттар а дар аз, цхьачар оал: «Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин». Оал. ХӀанз цар нийсагӀа дар мишта хул? Царех тхьовра вай аьлар из, Ӏа Фатихьа дешаш хана хӀара алап обязательно дешар парз да хьона. Цудухьа «ийяка» яхаш Ӏа дийшача цхьа алап дӀадоаккх. Цхьа алап дӀадоаккх. Цудухьа «Ийяка наӀбуду» ала дезаш ва хьо. Ламаз хилац цхьа. Ну, амма бакъда дуккхача наха, дуккхача Ӏаламнаха аьннад, чӀоагӀа кхераме да из дош, аьннад цар. ХӀана аьлча «ийяка» яхар, «ийя» яхар маьлха нур яхар да, «ийяка наӀбуду» аьлча, маьлха нура, «ийяка» яхар маьлха нур да, маьлха нура Ӏибадат ду оаха яхаш дола маӀан хьакхетадеш хул из. Из маӀан ховчо-м хаьдда керастал даьд. ТӀаккха ца ховш хьа мотт иккха беций. ХӀаьта маӀан ца ховчар ламаз хила а хилац, чӀоагӀа кхераме да «ийяка» алар. Цудухьа из вай маӀан ховш воацаш да, мотт кӀал иккха волаш или хьаоалаш воацаш да, Ӏомадеш волаш хана харца Ӏомадаьчоа цунна бехказло я, ну, из Ӏомадаь а ваьнна, из маӀан кхийтта а ваьнначоа, цул тӀехьа ховш а аьлча-м цо керастал ду, Дала лорадолда вай. Цудухьа иштта дизза да ала дезаш, кхераме дешашта юкъера, лоравала веза дешашта юкъера дош да из. Цудухьа из «ийяка наӀбуду» Ӏа оалаш хана цу чу уйла чуоттадар яхар дий, дӀа хьа дунен балхагахь уйла дӀаяхаре, лаьрххӀа Ӏа уйла чуоттадаре къоастам ба. Ӏа «ийяка наӀбуду» оалаш хана из «ийяка» яхар обращени ма йий хьа, хьона аьнна. Хьона аьнна, хьай къаьстта Ӏа цу чу цхьа хӀама Ӏочуоттадой, АллахӀ воацача кхы вар. Цунга ма яхий Ӏа: «Хьона ду аз Ӏибадат». ТӀаккха-м из-м керастал ма дий. Но из уйла йоацаш хьа кхы-кхы уйла дӀаяхай аьнна, дунен балхагахь керастал яха доакъашка кхы чудагӀац хьа, ламаз дохац хьа багах Ӏа цӀена из хьааьнна дале, но амма бакъда маьл дӀаязбац хьона Дала. Цудухьа пайхамара аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم, хийла ламаз ду, ламаз дизза дӀаязде ва, ийс дакъа мара ца яздеш ва, иттлагӀа дакъа мара ца яздеш ва, бӀаьлагӀа дакъа мара ца яздеш ва. ХӀана аьлча, Ӏа е нигат деш хана хьа уйла тӀа ца лаьттача ламаз дӀа мишта дехка лора хьа? Из нигат деш хана уйла тӀа а лаьтта хьа ламаз дӀадехкадаьлча, дӀахо алапаш Ӏа нийса хьа а даьха дале, хьай арканаш Ӏа кхоачашъяь яле, уйла хьа кхычахьа хинна яле, ламаза кӀалхарвоал хьо. Ӏазап хилац хьона, ламаз дита даь хӀама хилац хьона, но мискъал заррат мисал маьлах хӀама дац хьа да нигат деш лаьттача уйла мара. Цудухьа ламазах шун уйла тӀа а латташ, оаш хьакхетадаьчун маьл мара Ӏа язбергбац хьона Дала, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из уйла ламаза тӀа эхийтар дий, из чӀоагӀа хӀама да. ХӀана аьлча ламазага латтача хана хушуӀ долаш латтар из, йоах Дала. Дуккхача Ӏаламнаха хушуӀ парз да йоах. Амма бакъда хушуӀ яхар фу яхар да? Парз дола дакъа да цун, суннат дола дакъа да цун, ШафиӀий мазхӀаба белгалдаь. ХушуӀ яхар маьже хьоаеш воацаш, уйла кхычахьа яхийта а воацаш, ламаз белха тӀа латтар. Цох оал хушуӀ. Маьженаш хьежа эттача-м ламаз дайхар хьа, захӀири хушуӀ Ӏа даьккхар, дӀатӀахьажача ламазагахь вац хьо. Но уйла хьа дӀаяллаш ламаз дохий, хьадохац хьа баш бампаш. ТӀаккха тӀарикъата бохкачар-м ламаз дох хьа йоах, суфисташ бий, цар-м ламаз дох хьа йоах. ХӀана? Кертердар-м уйла ма ярий хьа йоах. Маьже хьоаеш дохаш дола ламаз сона хӀета вет дох дед ма дий, аята гуча хьало маӀан из дар, пайхамара ламаз хилац хьа аьннадар, хьа ламаз даь дац аьннадар. Геттара кертера чӀоагӀа жоп да из. Но амма бакъда Ӏаламнах, фукъахӀаш оал-кх вай царах, шариӀат Ӏаламнах оал-кх вай царах, цар Ӏадала жопаш декхар барт тӀа жоп ма ладар да, маьл хилац хьона. Суннат дар хьона тӀа латте. Но амма бакъда ламаз кхоачаш хул хьа, дӀахо белхаш е, дешаш е хьа багара хьа ара иха дале, аьннад цар. Мухьаммад-ТӀахӀир, тӀаккха, масала, уйла хьа метта хинначул тӀехьа-м, вож маьже ерг хьа метта хургья хьа? Хургья. Ламаза тӀа тайша хургья хьа? ТӀаккха хӀанз из сурат Фатихьа цӀена Ӏадийшачул тӀехьа, цун тӀехьа дӀахо сурат дешаш деза из кхы, е ца дийшача хьакхоачаш хул цун? Цудухьа хӀанз вай белгалдеш доахкарий, парз долаш дола хӀамаш, йиълагӀа рукн Фатихьат яр вай, пхелагӀа рукн, рукне Ӏовирзар дар вай, цигача тем бар дар вай, ялхлагӀа рукн юха хьалнийсвалар дар вай, цигача тем бар дар вай, ворхӀлагӀа рукн, ворхӀ маьжен тӀа Ӏоэтта сужуд даь, цига тем бар дар вай, бархӀлагӀа рукн юха Ӏохайна тем бар дар вай, сужуд шиъ да уж, ворхӀлагӀа оал цох. ТӀаккха цхьа ракаӀат дале, хӀара ракаӀат иштта дуӀа, шиъ дале, шиъ дуӀа, кхоъ дале, кхоъ дуӀа, диъ дале, диъ дуӀа. Цул тӀехьагӀа аттахьият деш Ӏохар, ташаххуд деш Ӏохар оал цох, из рукн яр вай ийслагӀа. ИттлагӀъяр ташаххуд дешар яр вай. ЦхьайттлагӀъяр салот далар дар вай пайхамара. ШийттлагӀдар хӀанз вай салам далар дар вай, шийттлагӀдар. КхойттлагӀдар е Ӏадийца хӀамаш цу аргӀах Ӏочакхдахар дар вай. Уж 13 хӀама Ӏа хьадаьча ламаз хилар хьа. Уж 13 хӀама мара парз дац хьона. Цу 13 хӀамагара дӀаиккха мел долаш дола белхаш дий вай, суннат белхаш да вай ламазагахь. Рукне Ӏовахаш тасбихь ешар парз дац, хьалнийсвелча тасбихь ешар парз дац. Сужуде тасбихь ешар парз дац. ДӀа-хьа ухаш хана Аллаху акбар яхар парз дац. Кулгаш ийдар парз дац. Уж дӀахо шоллагӀа дола доакъаш да уж. Но ат-ташаххуд Ӏодешар парз да. Салот багах Ӏодешар парз да. اللهم صل على محمد яхаш дола дакъа. السلام عليكم алар парз да. Баттахьа ерзар парз дац. Цудухьа хӀанз вай Ӏодийцар 13 парз дар вай. ТӀаккха дӀахо ӀодоагӀа суннаташ да вай. Уж малагӀаш да? Тхьовра вай аьннача тайпара Аллаху акбар аьнна ламаз дӀа ма дехкинге. Уж масса рукн да? Рукн 13 хилар ераш, парз ераш. Арканаш, суннаташ дий, хӀайъаташ оал вай царех. ДоккхагӀдараш бархӀ да, зӀамагӀдараш цхьаболча Ӏаламнаха 40-нега дагардаьд, 30-нега Ӏобаьхкаб, 30 Ӏобаьхкаб. Из доккхагӀдола суннат хӀана оал царех? ДоккхагӀдола суннат оал абӀазаш оал цох цхьаболча Ӏаламнаха. Ӏа вицвенна дита дале, ховш дита дале, шозза сужуд де дезаш оттаву хьо цунна, Дала. Цхьа метта оттае. Цудухьа парзашта гарга латташ дола суннаташ оал царех. Но амма бакъда Ӏа сужуд дой а ца дой а, Ӏа ховш дита дале, вицвенна дита дале, ламаз хул хьа. Ламаз хьа хул хьа. Цудухьа парз дац из, но дезагӀдола суннат да из. Уж малагӀаш да? Хьалхара аттахьият дешар оал-кх вай цох. Из хьа аттахьият деш Ӏохарре. ШоллагӀа аттахьият дешача хана пайхамара дезалашта салот даларе, اللهم صل على محمد وعلى محمد аьлча, وعلى آل محمد аларе. Цигача Ӏохайна вагӀаре. Хьалхара аттахьият дийша ваьлча салот даларе пайхамара, цигача Ӏохайна вагӀаре. Ӏуйра ламаз даь ваьлча къунут дешар, махдина дешар оал-кх вай цох. ХӀана аьлча имам ШафиӀийчо Ӏуйра ламаз даь ваьлча, шоллагӀа ракаӀата хьалнийсвелча цу метташка къунут дешар, дӀа мархий бетта витра санна, ламаза дезагӀдола суннат да аьннад. Из е цу хана ура латтаре. Вот уж дезагӀдола суннаташ да. Уж дӀадаьнначул тӀехьагӀа дӀахо хьа мел доагӀаш дола суннаташ, хӀайъаташ оал царех. Царех цхьа суннат Ӏа кӀалдитача сужуд де дезаш вац, сужуд де йиш яц. Ну, амма бакъда маьл эшалу хьона. Уж малагӀаш да? Ламаз де дӀаэтта, «Аллаху акбар» аьнна Ӏа оалаш хана, Ӏа нигат деш хана, нигат багах хьаалар цаӀ. Нигат багах хьаалар вайцига дукхане оал, бидӀат да из. Нигата моттиг дог ма яй, е? Нигата моттиг дог да, парз долаш да оагӀонаш тӀехьара оагӀув. Амма бакъда имам ШафиӀийчо нигат багах хьаалар суннат да хьона яхача, шин хӀаман тӀатайжав из. Цхьа хӀама хьадис оагӀув я, шоллагӀа хӀама маӀан хьаькъалца хьакхетадеш дола дакъа да шарӀо кхетаде яхаш йолча оагӀорахьа. Хьалхардар, хьажолеи Ӏумрати дӀадехкаш хана багах нигат хьаалар суннат хилара массане барт тайнаб, хӀана аьлча пайхамаро багах хьаоалаш хиннад из. Амма бакъда хьажол мурд да хьа йоах цо тӀаккха ламази, мархеи, закати, ламаз эцари. ХӀа, къияс оал вай цох, хӀа, да нийса бух ба. Да даккха цхьатарра дий, дега чу долаш а нигат багах аьннадий цо, хьааьннадар, ер мургаш да вожаш тӀаккха. Суннат хилар из. КертегӀа да ШафиӀийчун жоп. ШоллагӀдар да хьона йоах цо, дега чу хьа из дӀа ца далара гӀо да хьона цо кхы а. Кхы а кхы хӀама чу ца оттийтара гӀо да хьона цо, тӀаккха ламаз чехка дӀадехкалу хьона, васвасат хургдац. ХӀана аьлча Даьла из а шарӀо къоабалъеш йола уйла я. Хьадиса Ӏаттежа бухи, да хоза гӀо дежа цхьаькха ши уйла я. Цудухьа ШафиӀий мазхӀабаца белгалдаь кертегӀа да, из бидӀат да яха жоп цига вӀалла отташ дац, из бидӀат да яхар, цо яха къамаьл бидӀат да, ну, цу аьнна тӀа ламаз хул цунна хьа. Ну, суннат кӀалдитар Ӏа, вот из да вай из яхар. ШоллагӀа из ламаз дӀадехкаш хана кулгаш хьалъайдар. Из да вай цхьаькха суннат. Из кулгаш хьалъайдалча боараме, хьалъайдар суннат хилара уммата барт тайнаб, ламаз дехкаш хана. 50 асхьабо йоах, Даьла Элча ламаз дӀадехкаш хана кулгаш хьалъайдеш вар, виъ халифат ламаз дӀадехкаш хана кулгаш хьалъайдеш вар, массаболча уммата кулгаш хьалъайдар суннат да йоах. Ну, малагӀа боараме аьнна башха баьннаб уж. Цхьа къамаьл доагӀа, кулгий бовкъамаш беллача духьал кхаччалца хьалъайдеш вар из. Из имам Ахьмада хьаийцад. Иштта хул из тӀаккха. ТӀоара юкъаш къулбехьа йолаш. ШоллагӀа къамаьл доагӀа асхьабагара, Ибн МасӀуда дийцад из, кулгаш хьалъайдора цо, тӀоара юкъаш къулбехьа йолаш, нана пӀелгаш лергашта духьал латташ долаш. Иштта хьахьокхадалийта деза уж, аьннад Абу Хьанифата хьаийцад из. Имам ШафиӀийчо йоах цу шин къамаьло яхар цаӀ да шоана йоах. Шиъ дац шоана уж йоах цо. Хьал иштта хьалъайда деза хьа кулгаш йоах цо. Бовкъамаш духьал дий хьа йоах беллача духьал да. ТӀоара юкъаш къулбехьа йий хьа е? «يحاذي إبهاميه شحمة أذنيه» яхар хьахьокхадалар яхилга дац, нийсса напротив, юхь духьал латтар да, хьал иштта латт хьа. Ер кертегӀа да. ТӀаккха тӀехьа боагӀаш наха йоах, цу кхаьннех цхьан тайпара Ӏа хьадой Элчан суннат даьд-кх. ХӀана? Из кхоккхе маӀан цу чу доагӀаш да. Иштта дора цар йоах, укх кхаьннех маӀан хьаотт хьа. Ну, ШафиӀийчо яхар Ӏа деш туллаш йоах, хӀана аьлча шаккхе хьадисо яхар чулоацац тӀа. Ну, иштта даьчунга Ӏа суннат даь дац алац вай, Ӏа иштта даьчунга Ӏа суннат даь дац алац вай, Ӏа иштта даьчунга Ӏа суннат даь дац алац вай. Из кулгаш хьалъайдар суннат да, ну, цу кхаь боарамах цхьан боараме айдар хьа лоӀам ба. ХӀанз цу суннат тӀатайжа кхы дар са хаттар. Цхьачар иштта оал. Оал. Из мишта да? Вот иштта накха духьал айдаь дац. Хьа эггара хьалха ер, шоллагӀа ер, кхоалагӀа ер. Вот цу хьисапе айда дезаш ва из. ТӀаккха кӀезига мара цо хьал ца айстача суннат де дӀаволавеннав, дӀакхоачашдаь дац цо суннат оал вай цунах. Ламаз дохар, маьже хьоаяр яха вопрос дац из. Суннат даканца дӀакхоачашдаь дац-кх цо. Вот из оагӀув я из. ТӀаккха цу тайпара моттиг йича из ховш саг веце хьажал, иштта дар дезагӀа да хьона аьнна дӀаоал Ӏа цунга. ДӀахо цу дойкха цунга хӀама яха дезачарех, Ӏа амар нахӀи дезачарех дац. Наха хьалха даккхар доагӀа мара-кх. Масала, тӀаккха кулгаш хьалъайдаьд цо, кулгаш хьалъайдаьчул тӀехьа юха Ӏохийца, цул тӀехьа юха хьатӀадохк. Вот уж тӀаккха дӀааьлар вай, «Аллаху акбар» алаш хана хьалъайду. Цига иштта башха баьннаб Ӏаламнаха цӀеланза. Кулгаш хьалъайдаь, «Аллаху акбар» аргда цо? Или «Аллаху акбар» аьнна, тӀаккха кулгаш хьалъайдергда цо? Из «Аллаху акбар» ала дӀаволалуш хана кулгаш айде волавенна, «акбар» аьлча Ӏочакхваргва из. Из ШафиӀийчо хьаийцад. КертегӀа дар йоах имам Нававийчо, «Аллаху акбар» аьнна дӀаволалуш хана дӀаволалургва, «Аллаху акбар» аьнна рогӀаш хана Ӏочакхваргва йоах. Ну, амма бакъда, кулгаш цкъа хьалъайде «Аллаху акбар» оалар пайхамара яха асхьабаш ба. «Аллаху акбар» аьле кулгаш хьалъайдора яхаш ба асхьабаш ба. Цо кулгаш Ӏодохкаш хана Ӏохийце, юха хьатӀадохкар яхараш ба. ДоагӀаш хана юха Ӏодохкар яхараш ба. ЦӀонка лакхе накха кӀал дохкар цо, цӀонка лохе дохкар цо, нийсса Ӏохийце латтар из яхараш ба. Кулгаш хьалоацаш хана иштта пхьарстхал Ӏодохийтар цо, иштта хьалоацар цо яхараш ба. Из хӀара дар пайхамара даьрг бакъда. Хьа, хӀара дар пайхамара даьрг бакъда. Ӏаламнаха юкъера къовсам бац, дезагӀа малагӀа да аьнна мара-кх. ШафиӀий мазхӀабо хьахержа жоп дий? Цу ШафиӀий мазхӀабо йоах: ламаз дӀадехкаш хана, «Аллаху акбар» ала волалуш хана, кулгаш хьалъайде волалу хьо, иштта хьалъайду Ӏа, «акбар» оалаш хана Ӏочакхвалалу хьо, накха кӀал цӀонка лохе дохку Ӏа, е кулг укхунна долаш иштта дӀадахийта йиш я, иштта хьалоац Ӏа. ЦӀонка лохера дезагӀа да йоах имам Ахьмада, нийса Ӏохецара дезагӀа да йоах имам Малика. ТӀехьа ӀобоагӀаш нах чаккхе я, цу кхаьннех цаӀ хьадар лоӀам ба-кх хьона. Хьо раьза вар хьаде, суннат кхоачашдетта. Цудухьа шки, царна юкъера сахьам Ӏадича, аз деш тайпара ламаз де пайхамаро аьннадарий? Аьннадар. Царна юкъера пайхамаро ламаз детт, но бакъда ШафиӀий мазхӀабе жоп толашагӀа да Ӏаламнах дуккхаза, хӀана, деррига хьадисашта юкъера вӀашкагулдеш, цӀенагӀдар хьадоахаш я цун оагӀонашта юкъера оагӀув. Цудухьа шки, е хилаф малагӀа я царна юкъера, да е дац яхаш да, башхало яц из. ДезагӀа малагӀа да? Ер а суннат да, деза да. Но ер кхы а дезагӀа да хьона мара дац цар яхар. Цудухьа шки, башхало яц из. Ер кхы а дезагӀа долаш, ер леладе бокъо я-кх са масала. ШоллагӀчар деррига хьатӀара да уж йоах, хӀана аьлча хӀара дар пайхамаро даьд. Уж йоккха башхало яц уж. Цудухьа шки, цӀе кхазагӀа башха баьннаб уж, уж кулгаш айдара, рукуӀе Ӏоводача хана, юха хьалнислуш хана, сужуде Ӏоводача хана, сужудера хьалвоагӀача хана, хьалхара аттахьият дийша хьалгӀаттача хана, Ӏохайна вагӀаш юха Ӏоводача хана. Цига айдорий цо? Или дӀадехкача хана мара айдацар цо? Вай цига цхьацца болча дешанза болча наха, Ӏовдалча наха деш къамаьл да-кх. Кулгаш пайхамаро айдаьд, а мунафикъ наха жӀаргаш кӀалдехкандаь Ӏолегадалаш яха. Из Ӏовдала сага къамаьл да из. Дийшача сага къамаьл дац. Имам ШафиӀийчунга хаьттад: «Сенна айдой Ӏа кулгаш?» — аьлча. ШафиӀийчо йоах: «Пайхамара сунната тӀехьа Даьла воккхавеш эггара хьалха. Аллаху акбар багах дӀаяха Ӏа, Даьла воккха хилар дега чу латт хьа, шин кулг хьаайдаь тӀаккха, Везан Даьла, хьо воккха ва хьона. Аз мукӀарло ду хьона цунна. Даьла воккха вар да со цунгахьа, йоах, пайхамара сунната тӀехьа вахар да со цунгахьа, Аллахьагара маьл бехар да со цунгахьа». Цудухьа айда-кх, йоах. Кулгаш хьалайдара хьикмат из да. Цо яхача тӀа дегӀача ламаз дехкача хана айдемаш дезар хьа из. Дакъа ламаза диъазза айдемаш дезар хьа из. Ӏийд ламаза хьалхарча ракаӀата ворхӀазза, шоллагӀчунгахьа пхезза айдемаш дезар хьа из. ЦаӀ ма дий из. Из-м дешанза наьха къамаьл дац, Ӏовдалча наьха къамаьл да из, де бокъо яц. Хила дийшача саго хьоаду из, тӀа тохкаш. Уж башха балар-м да, кхы айдорий пайхамаро или айдацар яхаш мара кхы башха балар. Цига мунафикъ нах боагӀаш бац хьа ламаза, цар фуннагӀа леладаь дале а. Вайга ше деш тайпара де ламаз, аьннад пайхамаро. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна. Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда яхаш чӀоагӀа воккха мухьаддис волаш, факъихӀ волаш, Ӏалам саг хиннав, дӀадахача бӀаьшере Сирера, дунен цӀихеза Ӏалам саг ва из. Цо цхьа жай даьд Ибн Маджахь ва Сунануху аьнна. Ибн Маджахь яхаш хьадис дийца ялх жайна юкъера цхьа жай дийцар ва-кх из. Из Ибн Маджахьи цун Сунанаш аьнна жай я. Цу чу Ибн Маджахьо ши хьадис доаладаьдар, пайхамаро ламаз деча хана кулгаш айдора, айдацар яхаш дола. РукуӀе водача хана. Цигача Ӏаламнах, асхьабаш башха баьнна хилар белгалдаьд цо. Ӏабдуллахь бин Ӏумаро ворхӀ къамаьл даьд пайхамара цӀерагӀа кулгаш айдара. Цхьа къамаьл доагӀа, из къамаьл хьадийцад Мудавванатул Кубра яхаш имам Малика жай да. Ибн Къасим яхачун цӀерагӀа хьадийца, цу имам Малика йоах, Салима йоах, Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, эггара цӀенагӀа бола никъ ба из Малика мазхӀаб тахкара. Цу чу дийцад цо, Даьла Элча ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдеш вар, кхы айдеш вацар. ثم لا يعود, кхы айдеш вацар. Сахьихь да къамаьл. Из дика хьахержа хиннав Ӏабдуллахь бин Ӏумар ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац. Ӏабдуллахь бин Ӏаббас ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац. Ӏабдуллахь бин МасӀуд ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац. Ӏабдуллахь бин Зубайр ламаз дехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац. Пайхамаро ламаз дехкача хана айдеш, кхы ца айдеш ламаз даьд. РукуӀе водача хана айдеш, кхы ца айдеш ламаз даьд. РукуӀе, Ӏитидале айдеш ламаз даьд. Сужуде Ӏоводача хана айдеш ламаз даьд. Сужудера хьалвоагӀача хана айдеш ламаз даьд. Из ворхӀ хьадис хьадийцад цо, ворхӀ хьадис сахьихь да. Но амма бакъда диъ мазхӀаб вай диллачул тӀехьагӀа шин мазхӀабо ламаз дӀадехкача хана айдар суннат да, кхы ца айдар суннат да йоах, Малик мазхӀабо а, Хьанафи мазхӀабо а. Вокх шин мазхӀабо ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водача хана, юха хьалвоагӀача хана суннат да йоах. ТӀехьа ӀобоагӀачар йоах, шаккхе суннат да. Кертера жоп из да, хӀана, ер а пайхамаро даьлга бакъ да, ер а пайхамаро даьлга бакъ да. Ер леладаь асхьабаш хиннилга бакъ да, ер леладаь асхьабаш бакъ хиннилга бакъ да. Цох фу оал, хоржам бар оал цох. Тхьовра аьлар вай, кулг хьалоацача хана хьал иштта хьалаца йиш я хьона, кулг ӀотӀахьийта. Хьал иштта лаца йиш я хьона, иштта лаца йиш я хьона, иштта лаца йиш я, нийса Ӏохеца йиш я хьона. ХӀана, хӀара дар пайхамаро даьд. Из бабу тахйир хилара толашагӀа бола никъ ба, хилий цхьа волча Ӏалам саго оал, шаккхе суннат да яхар фу яхилга да. Нийсса против отташ я хӀама ма дий из. اجتماع النقيضين في محل واحد ма дий из. Аьле оал цо, дер, факъихӀо ала йиш йолаш къамаьл дац из. ФикъхӀ долаш саго ала йиш йолаш дац. ХӀана, اجتماع النقيضين дац. ХӀана дац аьнначул тӀехьагӀа, я хӀама де, ма де яхаш дола къовлах хоттаденна дац. ТаӀарруз дукха нуткъагахьа мара хилац, пайхамаро хьабаь белхах хоттаденна да из. Пайхамаро иштта даьд йоахий укхо? Даьд цо. ШозлагӀа иштта даьд ма йоахий цо? Иштта аьлар, иштта аьннадар мича йоах цо? Иштта даьдий цо ламаз? Даьд цкъа. ШозлагӀа иштта даьдий цо? Даьд цкъа. КхозлагӀа иштта даьдий цо? Даьд цкъа. Цудухьа шки, таржихь хьо де воаллаш хилча йоах, Хьафиз Синди яхачун къамаьл да из. الترجيح فرع التعارض да йоах цо. Ши къамаьл духьал эттача мара толаш де дезаш вац хьо къамаьл, вац. ولا تعارض بين الأفعال المختلفة. Пайхамаро разный ханашка, разный меттигашка хьадаь долаш да разный белхаш против духьал отташ дац. Значит, таржихь де дезаш вац хьо, остаётся ат-тахйир. Цудухьа фу оал цох, бабу тахйир да из. Ер а суннат да, ер а суннат да, ер а суннат да. Башхало дезагӀа малагӀа да аьнна мара яц. Цудухьа шки, уж кулгаш хьалъайдар имам ШафиӀийчо хержа суннат да, ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдар суннат да шоана, ламаз дехкача хана санна рукуӀе Ӏоводаш суннат да шоана, юха хьалвоагӀаш суннат да шоана. Имам Нававийчо йоах, кхы а хьалхара аттахьият дийша хьалвоагӀаш суннат да, имам Джурджанийчо йоах, сужуде Ӏоводача хана суннат да, Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда йоах, сужудера хьалмел воагӀача хана да. Хьадис тӀа хьатӀатовжа воале, хӀана, хӀара хьадисага хьадоагӀа из. Амма бакъда кертера жоп фуд цунгахь, йоах цар. Кертера жоп да хьона: цаӀ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а тайпара из пайхамаро хьадаьд, хӀара дар лоӀам долаш да, суннат да, царех цаӀ хьахержача дӀагӀо. Къаьстта вай мазхӀаб хьаийцача имам ШафиӀий да. Соцам малагӀа ба ший дика ба? Вот цудухьа-кх ШафиӀий мазхӀаб багахь соцам латташ ба ший. Вот духьал ШафиӀий мазхӀабера кертера Ӏамал лелае воале хьо, соцам латташ ба хьона. Кулгаш хьалъайдара соцам бий? Мишта да хьона, ламаз дӀадехкача хана «Аллаху акбар» ала дӀаволалуча хана «Аллаху акбар» аьле, иштта кулгаш Ӏодехк. Иштта лаца йиш я хьа, иштта лаца йиш я хьа. Тхьовра ламаз дӀадехкача хана санна рукуӀе водача хана «Аллаху акбар» аьле, кулгаш хьалъайде Ӏовер со. ИӀтидале хьалвоагӀача хана «Аллаху акбар, самиӀаллаху лиман хьамидаху» оалаш, иштта кулг хьалъайду Ӏа. Хьалхара аттахьият дийша хьалгӀоттача хана иштта кулг хьалъайде, кулгаш Ӏодехк Ӏа. Имам ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп из да. Махьало хьатоладаьр из да, Тухьфато хьатоладаьр из да, ГӀазалийчун жайнашка хьатоладаьр из да. Из ШафиӀий мазхӀаба толадаь жоп да. Делахь ШафиӀий мазхӀабах кертера Ӏамал лелае воалл со яхе, иштта де деза хьа ламаз. Тхьовра аьннача тайпара Ӏаламнаха Ӏамал хьаяр дий сага, лоӀам болаш дола жопаш тӀакхийра жоп да из. Цудухьа-кх, е никъ хержачоа, е никъ хержачоа, е Ӏа ер хӀана хержаб яхаш бола ги бехка жопаш тӀакхийра жоп да. Цудухьа-кх, саго еш йола Ӏамал яхаре, кертера жоп дийшача саго белгалдаккхар яхаре ши хӀама да. ХӀанз аз белгалдоаккхача тайпара хӀара дакъа белгалдаккха декхар ва хӀара дийша саг. Амма бакъда, уж вож жопаш вайна юкъе хьашт даьнна децаре, из дергда, из дергдац яхаш, вай цхьан мазхӀабах Ӏамал еш хьадоагӀаш даларе-м, е ШафиӀий мазхӀаб да аьнна цу хаттара тӀа Ӏаддар вай. Е шоллагӀа жопаш наха юкъе даьнна да, дӀа денна бус вай кӀиш хетташ латтандаь да. Цудухьа-кх, е шоллагӀа хаттараш вай наха доацаш да, тахан доккха хӀана кхетам хургболаш наьха цу хьакъехьа. ХӀанз вай Ӏадийца луш дола хаттар дий, цул совнагӀа аз хаттар деш а деш, цу доккхагӀчоа карт тохаш вар мубтадиӀ ва, цул аравоалаш вар мубтадиӀ ва. Кулгаш айдар харцахьа да, из мичахьара тӀа хӀама, кулгаш тувсар оал цох цхьаболчар. Кулгаш хьалтувсарах фу оал Ӏа, дийша саг оал. Кулгаш хьалтувсар оалац цох. رفع اليدين في الصلاة оал цох. Ламаз деш хана кулгаш хьалъайдар. Вот иштта деш ва хьо из хаттар. Цудухьа-кх, из кулгаш хьал ца айдар суннат да яхаш, жопаш телаш бола Ӏаламнах бий, Хьанафий мазхӀаб да-кх, ца айдар суннат да ма аьннадий цар-м. Из хьалъайдар суннатах духьал еш вола хӀама ма аьннадий цар-м. Ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, 10 хьадис тӀатайжаб уж. Далил, хьал 10 элчан къамаьл хьадоаладаьд цар. Ер хьалъайдар суннат да яхачар санна. Цудухьа-кх йоах цар шоллагӀчар. А шинне никъ хьакъаста, хӀа-хӀа, йоах. Делахь, акхар хьакхоллар элчан къамаьл, асхьабий къамаьл чӀоагӀа да. Дера акхар хьакхолла элчан къамаьл, асхьабий къамаьл чӀоагӀа да. Цхьатарра дарже этта ши къамаьл да. ТӀаккха кертера жоп умучун фу хул? جمع بين الأحاديث оал цох. Таржихь де хьалла, цаӀ а туллаш а далахь дий, тхьовра аьлар имам ШафиӀийчо, кулг айдеш хана, иштта айдеш хиннав, иштта айдеш хиннав яхар цаӀ да шоана из. Иштта айдача хьахул хьона из аьннадар цо. Делахь юкъе де деза ераш, цхьайолча хана айдаьд, вокхача хана айдаьдац яхаш да шоана ер, тӀаккха шаккхе суннат хул шоана из. Но амма бакъда, кулгаш хьалъайдар суннат да яхаш бола никъ хержа ва-кх хьо. Цкъа-даь ца айдеш ламаз дар суннат да хьона, йоах Ӏаламнаха. Вокх суннатаца чу ваха. Кулгаш хьалъайдеш вац яхаш дола никъ хержа ва-кх хьо. Цкъа айдаь, уж хьалъайдаь чакхвала веза хьо. Цу суннатаца чу ваха. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: «من رغب عن سنتي فليس مني». Са суннатах, цхьан суннатах чам дӀабаьнна саг вий, йоах, дера сох-м вац кхоана бохаш къематдийнахьа. ХӀана, пайхамара суннатах чам дӀабалар яхарий, суннат ца леладеш дитар яхарий, хьал суннат аьлча дий вай фикъхӀе тӀа гӀо, дуккханца дешаш болча наха белгалдаккха яхаш, пайхамара суннат дита деза йиш ма йий, йоах, ма аьларий цо, ма оалий вай. Пайхамара суннат тӀа цкъа йолча хана цо хьахьекхача наькъа оал вай. Теша везача тайпара Даьлах тийша, хьарамчох лоралуш, параздар хьа а деш. ХӀанз вай хьадувцаш дола ер суннат мел яхар параз йоацаш, шоллагӀа латта Ӏамал яхилга да из. Ӏа деш Дала маьл луш, ца деш Дала хӀама ца оалаш. А хьадеш дезагӀа да хьона из, даь дац аьнна хӀама йоахац хьога, но хьо кхарда эттача-м керастал да Ӏа. Цудухьа имам Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш воккха имам ва, цунна Даьла раьза хилва, цо къамаьл жай даьд цо. Дешацеи, белхашцеи, дегацеи керастал деш да белхаш аьнна. Цу чу доаладаьд цо, суннатах кхардар керастал да хьона, аьннад цо. Масала, йоах цо, аз мисал йоалаергья хьона, пример йоалаергья хьона. МӀараш дӀаяхар суннат дий, йоах Пайхамара? Да. ДӀаяха мӀараш Ӏа аьлча, яхац аз цо оале, хьарам хӀама даьдац цо, бехк баьбац цо. Ер Даьла Элчан суннат да хьона, ер воша аьлча, суннат дале а дац-кх аз аьлча, керастал да цо, йоах. ХӀана аьлча, суннат да хьона аьнначул тӀехьагӀа, суннат дале а дац аз аьлча, кхардарг ва хьо суннатах, йоах цо. Цудухьа кулгаш ийдеш болчарна, ца ийдеш болчарна васкет дергдар аз. Ер суннат да аьнна Ӏаламнаха жоп да хьал, асхьабаша леладаьдар. Ал-Ӏабадалатул арбаӀа яхаш вола виъ Элчан асхьабий ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш ийдеш хиннавац. Ӏохувшача хана шин кӀоажо тӀа Ӏохайша баьхаб. ХӀана, из имам Муслима хьадиса Пайхамар иштта Ӏохайна вагӀар яхаш да, суннат доакъашта юкъера дакъа да. Цудухьа кулгаш иштта хьалъайдаь, суннаташ белгалдеш ма доахкарий вай. ШоллагӀа, ламаз дӀадихка ваьнначул тӀехьагӀа дуӀаул-ифтитахь оал цох. Ламаз дӀадоладеча хана дешаш дола дуӀа, Фатихьат дешалехь, из дуӀа дар суннат да. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين яхаш да. ИбрахӀим пайхамаро Даьла цаӀ веш тавхьид белгалдеш даь дуӀа да из, из цу метте дешар суннат да. Из дийша ваьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат да. ТӀаккха дӀадолалу хьа парз Фатихьат. Фатихьат дийша ма ваьллинге, амин алар суннат да. Цхьаь волчоа а суннат да, имама а суннат да, тӀехьаллаччоа а суннат да. Иштта из ламаз доакъаш лораде дӀадаха деза-кх вай. ТӀеххьара аз аргдар, мехкага аз дергдолаш да васкет, бусалба нахага аз дергдолаш да васкет, къаьстта кегийча нахага аз дергдолаш васкет, хӀана аьлча дукхагӀа сутара бараш кегий нах ба, шоаш дин Ӏомаде. ХӀана аьлча хӀара зӀамсаг боча ва. ХӀара зӀамсага безам боагӀа Пайхамаро даьча тайпара ламаз де безам боагӀа цунна. Пайхамаро яхача тайпара зикар яха безам боагӀа цунна. ХӀара вар иштта ва из. ХӀара воккха сага безам боагӀа, хӀара кхалсага безам боагӀа. Безам ба декхар ва хьо, хӀана аьлча Дала Къуръан чу Пайхамаро ше хьааьннад: шо иман дилла ма хургдац шоана, аьннад Пайхамаро, шоайла, шоай дегӀамала, шоай боахамала, шоай Ӏадатала, шоай цӀен нахала эггара дукха со шоана ца везе. Шоаш Даьла дукха везе хьадувла Пайхамара тӀехьа, йоах Дала. Шоаш дика хила доахке Пайхамарах хьокхам ба шоана, йоах. А ламаз аз даьча тайпара делаш, йоах Пайхамаро. ТӀаккха кхарна безам боагӀа, мишта дора хьогӀ цо ламаз? Хьал? Иштта а Пайхамаро ламаз дора шоана, иштта а Пайхамаро ламаз дора шоана, иштта а Пайхамаро ламаз дора шоана. Ер хадда парз да шоана, ер шоллагӀа доагӀа дакъа да шоана, ер лоӀамаш да шоана яхаш дола оагӀонаш, тӀеххьара оагӀонаш. ЦаӀ хержад-кх аз. ХӀанз аз пхи шу даьннача хана ламаз доладаьд са да сона хьийха-хьийха. ХӀанз аз деча тайпара хьийхад сона, цу хана хӀама Ӏаттийха дац аз, шоай жайнаш дийша ваьлча, тха да дийша саг вар. Ламаз дӀадехкача хана иштта кулгаш хьалъайдора аз, укхаза кулгаш Ӏаддохкар аз. Из хийцадац аз-кх. ШафиӀий мазхӀабах со воллача, махьал аз дийша долча, хӀана, иштта Пайхамаро ламаз дора. Яьнна шин мазхӀабо хержа никъ ба, асхьабаша леладаь никъ ба. Амма бакъда из кулгаш айдечарех со гӀерта эттача, Пайхамарах ма гӀертий со, шин мазхӀабах ма гӀертий со, асхьабах ма гӀертий со, Пайхамара суннатах ма гӀертий со. ХӀана ийдец Ӏа яхаш гӀертача, ер шин мазхӀабах ма гӀертий хьо, Пайхамара асхьабах ма гӀертий хьо, Пайхамарах ма гӀертий хьо. Цудухьа из кулгаш ийдери, ца ийдери, цхьатарра суннат ийсар Ӏоводаш вола ши саг ва из. Шийна къоабалдар хьаэца дезаш ва хӀара саг. Ер тӀарикъатах боахкачар отдельно а долаш, шариӀатах боахкачар отдельно а долаш, хьажий мурдий отдельно а долаш, накъшбандий мурдий отдельно а долаш хӀама дац из. Ламаз Пайхамаро даьча тайпара де деза, ламаз мишта де деза аьнна, Ӏа дӀа мел хаьттача Даьла овлияашка дӀаала, Ӏаламнахага хьаадда шийна, яхац цар. Хьал Илисха-Юртара Хьажо, нагахь хьажий мурдех болча наха яха аз из. Кулгаш ма ийде аьннад тхога Илисха-Юртара Хьажо, оал цхьаволчо. Аьнна дац, хьоахадаь дац кулгаш Илисха-Юртара Хьажо. Мишта деза тха ламаз аьлча, ве аьнна, дӀахатта Ӏаламнахага хьааддашка. Во, цу шке Ӏаламнахага дӀа а хаьтта, шариӀат хаттараш декъера хаттар да из, да. Ӏаламнахага дӀа а хаьтта, мишта деза ламаз, иштта дора Пайхамаро ламаз. Хье лоӀам болаш дола шин суннатах цаӀ хьахержал аьнна. Иштта, уж лоӀам болаш дола доакъаш дий хьона цаӀ хержача, ер мара дац суннат аьле кхайка а дий, цу хӀаманца тоаба йийкъа а йийкъе, вокхунна Ӏоттаеш латташ хӀама да вайна юкъера, боккъала из хӀама дӀадаккха дар аз. ХӀана, ер цох гӀертача суннатах гӀертарг ва, ер укханах гӀертача суннатах гӀертарг ва. Ер из гоама делча, суннат гоама деннарг ва, ер из гоама делча, суннат гоама деннарг ва. Цудухьа Пайхамаро са суннат гоама денна волаш вола саг сох вац шоана аьннад. Цудухьа уж хӀамаш юкъера дӀа а даьха, вӀашагӀкхийтта дӀа а этта, ши воша хьа а хинна, кулгаш ийдеш варе, кулгаш ийдеш вар, цхьатарра ши саг волаш дӀа а этта дӀаваха веза. Дийшача нахага мара ла а ца дувгӀаш, боккъала дешанза болча нахага ла а ца дувгӀаш васкет дергдар аз наха. Къаьстта ламаза хӀама а, мархий хӀама а, Даьла хьоахавара хӀама а, тӀа хьарам-хьанал къоастадара хӀама а, даар хьарам-хьаналгара хӀамаш, хӀана аьлча Ӏаламнаха гӀолла мара Дала вайна хьаха никъ бенна доакъашта юкъера дакъа дац из. Дала цу хӀамага кхетадолда вай, Дала цу хӀамага товфикъ долда вайна. Боккхача Ӏаламнаха вайга хьадеш дола васкет да из, иштта хила деза шо яхаш да тахан заман чу. Даьла раьза хилва, баркал хоза хьехам бара бер. Хьамсара мехкахой, Дала имана, ислама совдоахалда вай, Дала массанена марха къоабалдолда, маьрша Ӏалда шо.